E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sngewsuk wow pait ya ki video ha uni u channel. Ha kani ka video kwah u pynsngew cha phi wa ku kiwa yap ha Manipur cha ki 100 ngut, hadien wa mih i yakynad ha pyrdi ki tribal wa ki non-tribal. Wei haduh katæ le ym pu em u miat u bha i man i long ha Manipur. Hawa kamtæ kani ka yukheiñ kawa ong wa em kiwa yap 100 ngut toh kawa da ye u pyntikna ne kawa ym pu ye u pyntikna ne. Wei neiliang ka sorkar jylla yong ka Manipur wan kamon ong ko heiyatoh wa katwon ngut em kiwa yap. Tæ ton ap i ya kani ka video haduh wa kut khnang wa yoh tip i ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha i video, lada em na pyrdi yong i kiwa ym pu em u dep u subscribe ya uni u channel, sngewbha ya subscribe. Wei ngat ha utu bell wa em heitu khnang wa yoh pteng choh choh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i cha i video. Hadien wa mih i ya awri awra, i ya choh ya dat wa i ya mynsaw mynsnam ha pyrdi ki tribal wa ki non-tribal ha Manipur, heiwa da em bun ngut le kiwa da duh ya i mynsiem wa kordor yong ki. Heiwa kamwa man katæ da mih cha ki khubor wa ong wa ku kiwa yap ha Manipur cha ki 100 ngut. Wei neiliang yong ka Press Trust of India le nin ka sngi da pyntip ko wa kiwa yap da ku ki cha 54 ngut. Wei itæ toh naduh wa sdang i yakynad ha Manipur ha katu ka 3 tarik yong uni u bnai haduh nin ka sngi. Wei haduh katæ ym pu em u jai jai ne u miat u bha i man i long ha ka jylla Manipur. Heiwa neiliang ka sorkar Manipur nin ka sngi da pyntip ko wa naduh ka 3 tarik haduh nin ka sngi da em kiwa yap haduh 30 ngut. Wei ya kani ka yukheiñ yong kiwa yap da e wei da pyntikna da u security advisor wa thymme u Kuldeep Singh cha ka sorkar jylla namo ka state government. Deiwa ong le wa daw pyntip choh choh ki kat wa dang yoh ya ki yukheiñ wa tikna. Heiyatoh wa ki yukheiñ yong kiwa yap da em kiwa ong wa haduh katæ kiwa yap da em ki 33 lane 34 ngut. Da em le kiwa ong 50 lane 54 ngut. Wei da em le kiwa ong da ki spah ngut. Tangwa kini waroh toh kiwa ym pu ye u pyntikna namo ki unconfirm ne ki unofficial number of death. Tangwa iwa da ye u pynsakhiat toh 30 ngut, wat la da em kiwa ong wa da poi spah lane da tam spah ngut kiwa yap. Wei wat la da ka Press Trust of India da pyntip ko wa em 54 ngut kiwa yap le. Heiyatoh wa ini i jia, kamwa man katæ da em bun ki bru kiwa da yut cha Mizoram, Nagaland, Meghalaya wa Assam. Wei da em bun le ki khynnah puræ kiwa na kiwi won ki jylla kam na Arunachal, Nagaland, Tripura wa kiwi kiwi da ya lang ki ha Imphal Airport yow liwan ki cha jar jar ki jylla yong ki. Wei dang em hi le da ki hajar ngut kiwa dang em ha ki makeshift camp. Kam wow pynkynmaw, wa i yakynad da mih i hadien wa pynman ki tribal ya i lai paidbah ha Torbung, heiwa da em ki bru wa ym tipmit wa rah suloi da siat ki ya ki jait bru Meitei, iwa da pynchrai ya kiwa bun ki Meitei. Neite wan da sdang i yakynad ha pyrdi ki tribal wa ki Meitei, iwa da pynpur ya i yakynad ha waroh kawi ka jylla. Wei kamwa man katæ da suba le wa i lai paidbah namo ka peaceful protest kawa da pynman da ki tribal wow pyrchah ya i dawa pynpsiah ya ki Meitei ha ka Schedule Tribe category da poi na da kylla ko cha i yakynad ha katu ka 3 tarik neidaw wa ya em bynta lang ki seng keng suloi ka jait bru Kuki. Neiliang ka sorkar Manipur da phah kem ko ya kitu kiwa em kti ha ini i yakynad. Wei neiliang u security advisor da ong u wa i yakynad dang pteng be i ha ki katu katni ki bynta yong ka Imphal City, Churachandpur, Moreh wa ha ki thaiñ yong ka Kangpokpi. Wei da pyntip u le wa haduh katæ da yoh wow kem 84 tylli ki suloi. Wei da yoh le wow kem 10 ngut ki bru. Kam wow kdaw heini, wa ha Manipur em 35 tylli ki communities namo ki jait bru. Wei na kini ki 35, 34 toh ki tribal. Wei du kawi hi ka community kiwa ymtoh ki tribal wei kitæ toh ki Meitei, kiwa em 53 percent ha Manipur. Iwa mut kiwa bun ngut tam ha Manipur. Wei ki tribal da teng ki ya wan chong chnong ki Meitei cha hill areas, neibhah lada yoh ki ya i tipmit kam ki Schedule Tribe, daw yoh ki u thied thaw thied bha wat cha ki hill areas. Kamtæ deiwa teng ya ini, da pyrchah ki ya i dawa pyntipmit ya ka jait Meitei kam ki Schedule Tribe, neibhah ki non-tribal ne ki Meitei ym chah u chong chnong ne u thied thaw ki ha ki hill areas.